हेलो दगड़ियों, नमस्कार, ठीक ठाक छो? नया साल 2026 में भौत भौत शुभकामनाएं, बधाई। सबन का घर मा खुशी आओ, खूब खेलो, कूदो, नाचो, गाओ, खूब भजन करो। इस साल में 2026 में बड़ा मजा आएगा। स्वस्थ रहो, मस्त रहो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, मुरझाओ मत। हंसते रहो, खूब हंसते रहो, हंसते रहो, हंसते रहो, खुश रहो। दगड़ियों, आज भौत जाड़ होरी दिल्ली में, बेलि भटि यो भौत होरी, घाम न उन्यो, घाम उन्या न मर्यो, खूब कुहारा लाग री, जाड़ होरी दगड़ियों। देख, यो नाई ध्वे बे 6 बजे म्यारा पूजा पाठ सब हो गयो दगड़ियों। अपन बस नाई धोई बिल्कुल बड़ो आनंद हूँ दगड़ियों। जब पूजा कर भौत मन शांत होइ जां दगड़ियों। पूजा कर फिर अपन चाहा पीनैक लिए हूँछ फिर और रोट वोट खानेक हूँछ। अब बनोनु, यो रोट बनोनु। ब्याल को पार्टी करछे दगड़ियों। अब वो वीडियो ले हाल्लो मैं तुमन, बेलि तो भौत रात हो गई, अभी नींद आ गे थी। जय हो दगड़ियों, भल होरिया, निक होरिया, फिर दूसरा वीडियो में मिलनो। हाँ, जय हो, जय श्री राधे, जय माता दी, जय माता दी। प्रेम से बोलो जय माता दी, सारे बोलो जय माता दी। ये हम करते जाएंगे जय माता दी पूरा साल। पूरा साल हमारो यो चलोल हो दगड़ियों, पूरा साल जय माता दी, जय माता दी करला हो दगड़ियों। ठीक छ, हाँ, प्रणाम।